Одзжык отир понда гожум вӧлі сьӧкыт, но гажа пораӧн. Эта коста коліс керны быдкодь удж, нето карчйӧрын, нето покос вылын. Отир не дзик кужис уджавны, но мед кӧть недырик кежӧ вунӧтны сьӧкыт олан йылісь, сія кужис и гажӧтчыны. С 15 по 19 июня на базе Дома-музея Субботина-Пермяка мы проводим традиционные ежегодные мероприятия, которые называются «Зелёные святки», иначе это «Троицкие гуляния». И каждый год дети у нас посещают эти мероприятия для того, чтобы узнать историю образования праздника Семицко-Троицкой недели. И кроме этого, узнать те игры, традиции, в которые раньше играли наши предки, и те традиции, которые они соблюдали. Это украшение дома ветками берёзы, украшение не только дома, но ещё и других подсобных хозяйственных построек. Вот. Плетение и украшение, завивание берёзки, плетение венков. И кроме этого, конечно же, почитание берёзки как символа начинающегося лета. «Зелёные святки» нима вежалун народнӧй календарьын лыддиссис тулыс да гожум коласын медглавнӧй рубежӧн. Мероприятие вылын челядьлӧ висьтасьӧны Стрӧча вежалун аркмӧм йылісь история да тӧдсӧтӧны нійӧ обрядовӧй фольклоркӧт. Челядь жӧ примитӧны активнӧй участие быдкодь орсаннэзын да кыдз мӧдӧтан обрядын. Мне очень понравилось спрятать венок. Кыдз унаӧн отсалӧ коми отирлӧ. Эта и кӧмкӧт — нинкӧммез, и бекӧр-пань, быдкодь туиссэз, доззэз, и мичӧтӧм — пелькытшшез, сикӧтшшез. Отсӧтӧн морт понда кыдзсянь лоӧ и корось да пӧим. Корось и пӧим лечитӧ, миссьӧтӧ. Но годдэз сьӧрна быдӧс эта вунӧтчӧ. Ӧнися годдэз томмес нем оз и тӧдӧ, мый одзжык вӧлі, што кыдзсӧ пуктісӧ гожум пасӧ. Субботин-Пермяк нима музей быдӧс этӧ бӧр ловзьӧтӧ, сетӧ виль олан. Валентина Тюнова, Вера Батина, «Вести Кудымкар».